Ngo Jotindro Paid bí kumporana kumdung bulum sé ko bulu ngoluk Mising réngam ké ainam légangé, ngoluk Mising réngam sé apana din kídídok manyingém manggéla sigéla gígéné kídídém ngo aksor aksor kumpodung. Aro TMPK, Takam Mising Porin Kébang, sémpiné bottaruné ngoluk hoktihali né, the backbone of our Mising community, sémpiné honggoton ko, porin kébang ko nolu gothon binam légangé noluk kolopé ngolu bojérungkopé kumtomdung, aro nolum ngolu adulu sinné ngolukké Mising réngam nok asin nokké dil kamayé. Odokké ngoluk appíngé kindak 1971 dok silokké longé so, 16 October longé so, ngoluk Takam Mising Porin Kébang dém ngoluk apotpé pori lurina taniyé, majo malamna taniyé gothon ka, 50 bosor kapé idakbong, aro silok longé so bulukké protista dibok, Takam Mising Porin Kébang lok protista dibok, aro édém ngo jaga kolopé gígéla lengkanyé, aro kaiyé bí, édí bosor ko idakbong? Ayo, ayo. 100 par dubo pé ayo bí. Kinmang ngolukom. Ekdom boria, nolu? Ekdom boria. Kai ga polai. Eibar mane dolung dolung pé imo. Agot do kima ulo ancholik system, bí mora gai supak mane dolung system mane. Oko potaka uttolon imarai. Accha. Hello. Hogeng ké. Ayo. Aro ngo 2 nong Sekai dolung dopé gíatok, aro 2 nong Sekai dolung sok okai, ki koi, Takam Mising Porin Kébang lok sé opé dé. Aro okko, okko. Opana uwe. Nolu cartoon video karak la? Karai. Ai. Ngo Namgoriya dolung do bitunga MPK la ngo do krik sé jaga ém kinma na, sei Namgoriya ngé pam na mangkana. Sé, ngo édé ngolu ajuk kartu sik solai pong ba. Le. Kawin. Apo dé bo. Video ré mokol gítungai okolai. Adong okolai. Aro Sisi Tongani oncol sok ngoluk ayanam, aro ngoluk ayanam bíro Jotindro Paid mé. Sé Takam Mising Porin Kébang, Mising Mímak Kébang, sé lékopé ngoluk silo foundation iné, ngoluk Takam Mising Porin Kébang sobhapoti Umesh Pegu. Ngoluk ao Jotindro Paid mé bum borok sudai kamna, odokké logote kangkan írgané yapako pilik té kamna, takamang sé bana sé kullu palik. Mising réngam! Mising réngam! Soto, soto. Odokké posopai madung sémpé ngolu batan tani ma anda gomsin kangkano pé okkainam légapé. So thank you so much, buluk sé Namgoriya dolung sopé. Odokké ngo asorit paisu, okodé mamnya milo bulukké sé mínné míjíngé kinmapé gillung. Aro nolu kato dulia dé tu míjíngko. Odokké sé nasoni kídí dé tu kam mínné boji. Odokké ngolu kapila sémpé duné? Ngolu agot dokké bo gídak. Ngolu mínné míjíngém sémmang, ngolu TMPK honggoton légangé. Ngolu ané dakgomsin, ngolu mínné dakgomsin, ngolu Mising udang atau légangé, ngolu dakgomsin, ngolu lenda. Ngolu ammé okkosi rokaila. Édémpé ngolu darop lagidang ngolu. Odokké ya bulu buluk feelings dém lubito, bulu takam ngoluk Mising asin mane development nam légangé bulu aipé asin dikdak. Odokké buluk jaga sé mímbír kídí dépé ajoko kom didunam pira. Mínné hokti jiki adung bulu. Mímbír hokti jiki lama iru. Kumrík sudung, Opana channel, Jotindro Paid sir kolo bai. Sé ngolukké gíné 14 tarik. Sé ngolukké Hunali Borko juga. Sé Hunali Borko bosor sé ngolukké 3 dinia karjosuchi Central Committee nirdek. Kíné kébang nirdek ko ki. Sé gíné 14 tarik dokké ngolukké sapai obhijan, birko rupon. Kisu homoisoat ngolu ajo ilatomang. Aji 16 tarik longé do ngolu sé gersém gerdungku. Logote mélo ngolukké 15 tarik. Odo ngolukké duknam competition, ngoluk sémpin nobo projonmo aru notun generation sok sisano mang bírmang. Mélo duknam karjosuchi ém ika. Logote ngolukké hamut jon eta khel, gura competition koin ngolu ika. Logote, world sok, biswo sok, jonopriyo eta khel. Jonopriyo khel émyém football. Football. Football ko ngolu ika, ngolu charita team ko milai mili ngolu suranto, mélok din ngolu suranto khel ém khelika. Logote silo 16 tarik ngolukké. Sé 16 tarik so ngolukké foundation sok niti niyom. Ngolukké niti niyom dékko dung, so পতাকা উত্তোলন imangai da, kintu বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী ইতিমধ্যে আমি কৰিব বিচাৰিছো। Sé বৃক্ষৰোপণ কাৰ্যসূচী sém kangkanpé appíngé lékopé dakbo laibopé lagidag émna ngo appíng hohokormi ém aro sé dolu sok, díko kínné koué díko, sé dolu sok tanié doji, lékopé ibopé lagidag émna ngo kumpa lagdung. Sok senior TMPK leader Harish Pegu sir bí mane sé বৃক্ষৰোপণ sém igoiyé émdak. Bí lang, Harish Pegu sir bí lang Dhanesh Pegu sir. Ai kangkanépé turpé lagidak. Upa amo dé. President. Aro késé Likhon Doley. Likhon Doley. Likhon Doley sir. President, Anchalik Committee. Odokké ngolukké supak appíng, latom tom sar ngipam émna ngolu guraila dung. Odokké sé bulukké latom tom koré. Kangkané. Ngom dung nok légapé télétonik sangkoto. Kabangko babipé Misingé kapamédu. To, odokké tero sugela supak koyok ané mane kubra soman. Bapre, sé aé ba apot poyé moja lage dé. O, odokké bojéko dumama ébonam pirak, odokké sar bulu dukka mínsu kandai. Dukka mínsu, odokké guré dunam. Kapila idun, nolu yémílo, sé mémpé ngolu ili limang, sítíko kosto limang, sé ngoluk apuné, sé ngoluk generation kídí sok légangé. Sé ngoluk Mising Autonomous Council sém সাংবিধানিক এটা মৰ্যাদা পাবৰ কাৰণে sé ngoluk risu sém, sé risu kam among sém, risu kadotom nokom Bharat government, Assam government é ngoluk স্বীকৃতি প্ৰাপ্ত কৰিবৰ কাৰণে ngolu এই সংগ্ৰামখন আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত আমি কাম কৰিছোঁ। ভৱিষ্যতে sémmípé sé ngoluk apuné, sé ngoluk bíro bírmé, sémmípé ngoluk gerkamu sémpé aru sé ngoluk niti niyom sém kangkanpé kairsa gerirra sé সংগ্ৰাম sém aru bulusin আগুৱাই নিয়া, ngo yampo sigal gídakkom bulusin mola gídopé émna buluk kolopésin ngolu palíkdung. Odokké ngokké Ujoni Anchalik MMK president dung, bísin topic sém kangkanpé kíbiyé. Besi okai bo bena. Odokké mane nolu na minam payém lenpoyalang. Kíndakbo mina kitu dapat nolu payém lenpoyalung. Odokké gíyékubo ré, bye bye, bye bye. Yayo bí apot poyé mojodak. No maman ko bigé gípa nama MP gela opané, opané, poisang kama, murkong kama. Ambi bima ong. Odokké gíyékubo déi. Bye bye, ayo gídung, bye bye, bye bye. Ajoko dupotoka, video sé bye bye pomang. Ajoko aipé interesting né kapanépé dung. Odokké Takam Mising Porin Kébang lok protistha dibos dok bikhoye nolu appíngém bojéko lulasin okaimang, ngolu appíngé kíndak kapila kapé gothon kaji. Odokké supak ngolu appíngé bolé Namghoriya dolu bo mane guré dukka mínsu protijogita émsin ikamdak, so guré dukka mínsu dém ngolu katgela, tetgela, yubgela, dakgela kaman polai. Ayo, po, 1, 2, 3, dé. Rengama, sé Namghoriya lok guré dukka mínsunam competition kidung. Appíngé kabito. 1, 2, 3. Appíngé rarakpa, ya poko, ya poko. Mar, mar, mar. Ya banto. Ada, dukbanto, tapor ekdom to. Oi, pa. Guré ada. Woo! Arekbar, arekbar. Doley bí upak guré competition dok dungnam dém pato. Upak, bulu upak, upak last final upak dungmo éku. Rest moto, rest moto guré démsin. Akal Doley bíní upak dugiyé, first dém supak final ébong. Sé guré competition sok. Déi.